Besere gulu ran mangai, jene te komal kadi kodam na. Hello, misira apnalok krupa sa tu Mukesh official YouTube channel sopo. Siro anma dori soma sanmang kikang kubong ngo video bikma namo. Agar ilo video ngam bitil dungai. Ngo oro majoto kebin majoto pornong yang pina video bikma dungai. Ngo Facebook solaila dunga ko. Facebook dam solaina duna, ampina Facebook dam solaila tama. Ba, ampina ngo YouTube sem solai ko na mo ala do, nolu appung ngo aya bilang ka ngo channel se. Oro kano pe seksi ko gadu dio please nolu appung like, comment, share and subscribe lu bilang. Oro kese ngo dolung sajong ko video sen tong pope. Se video kadam pa bikema ngo gang ola video, suba ngo bika pope. Kapi eso ikin ma, nolu appung ngo kabila dulang dei. Ai, tani aku melihat tanah kade. Kenapa? Sa. Besere gulu ran mangai, jene te komal kadi kodam na.